Muihki laikra, nahki pali banghwisma. Dawan Gâd latwanka laka. Dawan Gâd kupia pihnka laka. Dawan Gâd padinka laka. Dawan Gâd blisinka. Man nani kumi bani wamtla bilara, famalikam tilara, luhpiam nani tilara, maritkam tilara, lamamra iwi uplika kumi bani tilara sin kabia. Lilia sna man nani wal aisanka tara kum daukaia taim wiria lupia bilara. Ba makabisna taimkam lupia ba saks, naha sturka painkira, rayakamra, sinskamra, yabalkamra, wamtla bilara. Luhpiam lupia nani wal asla iwaia dukiara. Yang sna man muihkam, man lamkra Kraist wal asla. Hermano Hilario, man nani kumi bani wal aisanka tara kum daukaia want sna taim sirpi bilara. Muihki laikra, awar nani ba lui auya sa, taim nani ba impaki auya sa, de nani ba lui auya sa, kati nani ba lui auya sa, mani nani lui auya sa. Upla rayaka ba kau karna taki auya, waitna lukanka ba sat wala taki auya. Upla aisanka nani ba sat wala taki auya. Naiwa upla ba latwan laka iwan daukras. Latwan lakara iwi ai luhpia, ai maritka, ai latwankira uplika nani ai lamara banghwi wal iwan daukras. Naiwa taimka na taim saura diman, muihki laikra. Wamtla bilara kaikisma luhpa lupia nani brisma ba man bilam walras ba. Utla bilara kaikisma maritka, waitna maritka mairin nani nahki praiska man nani pat takisma kupia kumi lak iwaia, an iwras mai muni ba. Pain nu sma luhpa waitna lupia brisma kaka, naiwa kiama nani ba karna. Papa, mama, witin nani dukiara namkra laya saki, witin nani dukiara pat taki kapram taim manra latwan mai kaikras ba. Tanka brisma napakan sma kaka, chuchkam watla bilara, chuch Dawan man mihtamra mangkan ba watla bilara. Puram sunisma, ayunar takisma, mayunra Dawanra yabisma. Upla nanira wih muni watlara visita nani sat daukisma. Sakuna kaikisma man chuch bila ba imti taki auya. Ta uplika sma kaka chuch bilara damra walisma ki man upla sutra lakula wisma, mamwan ba kikan man taukisma. Mamwan param sa. Uplikam lupia nani muihkam lamkra nani chuchra wi ba aikuki mihtam ta yabi lakula wih muni, muihki Dawan yamni mai munbia, laikra Dawan yamni mai munbia wisma. Sakuna ninamra baha uplika nani man dukiamra saura aisi ba. Wan taimka na dia takisa? Luki man pat kaikram ki dia muni baku sa? Luki kaikram wahma, luki kaikram tiara. Naiwa taimka ba dia taimkara bal diman ba. Naiwa upla ba latwan laka apu. Naiwa upla ba ai uplikara tumanka laka, misbara laka, rausauhkanka laka, nina aisanka laka. Ai uplika ba want apia sa. Pawanka, tasba lukanka kat kaikbia kaka, mebe bankra diara lupia nani, tasbara kukanka lupia nani baku ra pawaia wibia kaka, tumanka laka, misbara laka, diara wala wala nani. Man luksma baha ba ban kum apia, ban kum apia. Baha dukia nani sut taki ba ninara diara kum bara sa. Naiwa wan sinska lukanka ba sat wala takan sa. Baha mita mamara rispik munras, wahma tiara nani. Baha mita upla almukra rispik munras. Pas taim wahmika nani, tiara nani upla almuk lupiara rispik muni kan. Upla almuk kum yabalra kaikbia kaka, ai papika lupia kan baku, ai mamika lupia kan baku, Almuki man anira waia want sma, mihta taura alki brih wi. Ai pakitkara lalah 5 lupia kum, dala kum kaka, naha lupia na pan bris. Kuna nawas wahmika baku apia, nawas tiarika baku apia. Upla almuk kum kaikbia lawaska kikaia. Upla almuk kum kaikbia kaka biara saura wisa. Dia taksa tasba na, tasba na chens taki auya sa, muihki laikra. Kaikisma ki napakan nani ba Dawan bila smalki ai nakra laya saki ini banghwi kan, church bila bimti taki auya ba. Damra walisma ki church kam bilara upla 20 bara kan, 50 bara kaka. Nawas ba daun iwi auya ba mayara. Kristian dakni nani ba dan apu taki auya ba. Man tanka brisma. Tanka brisma ki wamtla bilara? Mama, luhpia waitna wal ai waihla ba. Luhpia waitna, mama wal ai waihla ba. Luhpia waitna ai papikara want apia ba, papika ai luhpia waitnara want apia ba. Man tanka brisma ki? Man tanka brisma ki? Nawas wan tasbaika, wan kontrika bilara trabilka nani, sikniska nani ba. Man tanka brisma naiwa upla ailal sari brisa, ai latwankirka nani mahka pruan nani. Wan kan prubia apia tiara painkira, wahma painkira nani. Jisas luha mahka prui solka nani ban ra wisa. Tanka brisma ki laikra, naiwa wamtla bilara trabilka nani bara ba? Man tanka brisma ki? Naiwa maritkam ra nahki praiska waihla saura ba man maritkam ra bal dimi muni, man maiam waitna lupia wal sut waihla mai dauki, mai dakbi sakaia. Bara luhpa nani ba sait sait takbia dukiara. Man tanka pain brisma ki? Naiwa Jisas Kraist yawan nanira wan aisisa, luhpi nani, yang ra bal. Naha tasba na man ra diara mai bepia. Wahma nani yang ra bal wisa Jisas bila. Kan yang lika man nani kumi banira maikaia brisna. Man nani plikisma ba naha tasba ra sakma apia. Lilia laka naha tasba ra pliki taukisma. Lilia laka ba lalahra apia. Lilia laka ba diara pain nani briaia, bahara apia sa lilia laka, muihki laikra. Lilia laka ba sika Jisas ra bara sa. Naiwa upla ba Jisas ra plikras. Naiwa wan tawanka bila na sari laka nani bahman sa. Wahma tiara lupia nani rayaka ba tiwan, tiwaia ra bahman. Naha taim pyuara wahma tiara nani ba kau pruisa, upla almuk nani ba kau pruras. Dia takisa wan watla bilara? Dia takisa wan tawanka bilara? Dia takisa, muihki laikra? Man nani sinskira banghwisma ba luki kaiks. Jisas Kraist witin turi aisan nani dukia ba aimaki aula. Wan rayaka ra takisa. Naiwa man upla ra latwan kaikisma. Man naiwa lamamra iwi uplika wal asla laka ra iwaia wiram taim witin nani man wal iwan daukras. Naiwa upla ba man ra bahki mai kulkisa Jisas dukiara. Naiwa man smalkankam ba upla walan daukras, napakan nani. Kristian nani, naiwa man ra upla ai mihta wipi, au baha wahmika baha tiarika nahki kristian pain ba mai wiras. Ninam aisi banghwisa, baha pali na dia kristianka kabia, baha pali na dia Dawan nina blablikra kabia, dia ilpika kabia, dia smasmalkrika kabia, dia wahma kristianka kabia. Naiwa upla man ra saura mai wisa. Jisas bila dia win? Yang balaia bailara latwan laka ba tiwbia. Latwan laka tiwbia taim dia takbia? Waihla laka nani ba takbia. Naiwa waihla laka sika church bilara, kristian nani mata ra baiwanka lakara, napakan wal kakma tuskan kan, napakan sin sa, ailal bara sa, Dawan bila smalki banghwisa, kuna kau ai uplika ra latwan kaikras, ai kupia wina. Ai bila tara wal aisisa latwan kaikisa. Ai bila tara wal lika wisa, muihki, man ra latwan sna. Ban kra blaki alkisa kuna ai kupia bilara saura lukisa ai uplika ra. Napakan ra sin sat upla ailal ba. Dawan albika ba, Dawan bila smalki ai tawanka bilara ban kra plun kra wauhwi taukisa. Ai luhpia lupia nani ba kul dingkaia want, kuna tawan sirpi kumra sa, kul apu baha pliskara, kul watla nani apu. Kuna upla rayaka ba dukiara ai watla lupia swin, ai krikrika, ai famalika lupia nani, ai mamika, ai papika swisi si. Yawan nani wan saurka na dukiara Jisas Kraist mawankara nahki praiska kat witin nani ai pura suni makabisa. Ankli witin nani Dawan bila wan smalkisa, yawan nani wan mistikka, wan patka buna wit Dawan ra balbia dukiara. Baha nani ul dauki kan taim bak saura auya tasba na. Ayunar taki pura suni, lawana aiwani, prias nani ba dia bani dauki tihmia kakna kan sin upla ba ban tiwaia ra auya. Tasba na dia takan, muihki laikra. 2000 mani alkan wina ainara. Naiwa latwan laka ba kauhla takan. Yapti aisa lupia nani ba, ai lula kriki bangwisa ai luhpia dukiara. Luhpa waitna nani ba tiwaia ra baman auya. Naiwa marit laka nani ba saura ra baman auya. Upla ai tanka briras dia muni. Upla diara kumi na taim piuara luki ba tasba ra pawaia. Kul tara dimaia, lalah briaia, kamasiri nani, negocio lupia nani mangki yakabi pawi, baha kat baman. Sinska ba kau diara wala apu. Ai tanka briras lilia laka sakras ba. Ai tanka briras lalah tara brisa kuna witin lilia iwras ba. Ai tanka briras Baibil ra ulban ba. Waitna ba dia bribia ki naha tasbaika, naha kukanka na ul bribia, sakuna ai rayaka ba tiwbia kaka dia dukiara help takbia witin mapa. Muihki laikra, baha Jisaska man yang dukiara dus prihni tara twilkan ba. Baha Jisaskara yabala laya tuhban ba. Mawan tara wipan, kraun kiaya bapan lalra. Baha Jisaska diara kum sin uplara munras kan. Upla kum sin lâ ra implikras, upla kum sin ra bila taski wiras. Kuna man yang dukiara dus prihni twilkan, man yang dukiara upla mita bahki kulkan, yabala laya tuhbi, kwalka daikan upla ul mawanra. Man yang dukiara patkas palikan klala saura ni wipan. Man yang dukiara dus prihnira saban. Ai mihta, ai mina, ai wina nani ul ba wipi sauhki swin kan. Baha man ra latwan mai kaikisa, yang ra latwan ai kaikisa. Upla naiwa witin ra kulkras ba, naiwa waitna mairin nani Jisas dukiara diara daukras bangwisma ba. Jisas balbia wara muihki painkira, laikra painkira nani, man dia wiaisma? Jisas ra man nahki wiaisma? Witin dukiara naiwa man diara daukras sma ba. Naiwa diara daukras sma, iwi na taim wamtla bilara kaiks, upla walara kaikpara. Wamtla bilara laki kaiks, uplara kaikpara muihki. Lamamra iwi uplikara sin kaikpara, wamtla bila kat bibikam lupia nanira kaiks. Man luhpiam lupia nani bahanira wapisa. Maritkam wal nahki iwisma? Man nani selp dukiamra laki kaiks. Upla bani ba selp selp ai rayaka tanka bara kaikbia kaka, upla ba sat wala banghwi kaisa. Kuna naiwa baha apia, naiwa lika ai muihni nakra ra wara dukia ba kaikisa. Naiwa uplika nani lika ai muihni dia kum saura daukaia ba baha nina aisi banghwisa. Kuna bara muihnika kum ini ba, lakrika kum ini bara wih maisa nihkra yabras. Naiwa upla wala sari bri nani bara wih muni maisa nihkra yabi. Muihki, yakan apia sma, yang muihkam sin man wal sna, lamamra sna man wal. Trabil patkam, syarkam tilara yang man wal kaisna, yulam kahbaisna wiras upla. Kuna naiwa upla nani ba selp ai lukankara baman. Tasba na dia takan muihki laikra? Baha ku apia kan na. Pas taim ba wan almuka nani ba prias kum dimaia kaka, duri nani tukbaia, kahra tukbaia, baha plis laihura waia. O tasbak kaka wapaia, laihura plis, laihura wih muni Dawan bila kum walaia dukiara. Kuna naiwa chuchkam bila bihmti taki ba man wamtla bila nani bara Dawan bila dukiara upla aisaras, tiara aisaras. Naiwa wat tawankam bila kat bara sa, napakan nani Dawan bila smalkan man waras. Muihki laikra, dia takan tasba na? Wan almuka nani taimkara latwan laka ba bara kan. Ya diara kum bri ba aikuki yui pi banghwi kan. Tuktan nani ba upla kum waitna kum o upla kum luhpia waitna ba. Almuk nani ul luhpia kan baku, an ba rispik muni kan baha almukka nani ra. Ai taya almuk kum baku, ai papika almuk baku, almuk nani ba bila wali kan. Bibi, baha dukia daukpara, baha saura win kaka saura. Wahma, baha daukpara, saura win kaka, baha saura, almuki, tingki, bilam walaisna. Kuna naiwa baku wis, mai wiaisa: Man na yang papiki? Man na yang almuki? Man na yang tahtiki? Man na yang kukiki? Man na yang antiki? Wahma nani ba baku sa. Naiwa kaikisma tawankam bilara trabil nani ba, siknis nani ba. Baibil bila nahana pat wauhwanka ta krikanka nani sa. Yawan nani Gâd ra pliki bawi nani ba, yawan nani Dawan dukiara kau smalki aisi praptis muni nani ba. Wan kupia ba samtaim sari wan munisa. Wan kupia ba samtaim pamni balisa, bangwan balisa. Kuna napakan nani man nani ra mai wisna. Man diara rait ba, diara kasak ba dukiara aisi bas. Kan wan pramaska ba Jisas balbia ba kat an witin balras kaka. Upla bahki mai kulkbia, upla laik apia mai kaikbia, upla wipi kra mai sakbia sin, plun kra maikbia apia. Luhpiam nani aikuki ulra misbara mai kaikbia. Diara rait ba dukiara aisi bas. Wamtla bilara, anira tauki ma kaka sin. Daukankam ba, wapankam ba, aisankam ba sika kau smalkanka pain ba. Uplara saura wipara, upla din aisapara, uplara bahki kulkpara. Yawan nani ba kau kasak apia, yawan nani saurakira, yawan nani ulna Dawan mawanka ra saurakira nani atia. Kuna yawan nani diara kumra drap sat wala wan kaiki ba sika yawan nani nu sa yawan saurakira ba. An yawan nani nu sa ani wina yawan nani Dawan wan alkan ba. Dawan wan alkan yawan nani vicio nani tilara kan, bankra droga, bankra implikaia nani laka tila wina. Bankra diara wala nani, marit laka sasauhkra waitna kum, upla wala maia nani naista takra kum. Bankra diara wala vicio satka wala nani Dawan wan alkan. Dawan mita wan bri balan yawan nani ba witin ai mawanra lait ingnika baku kabia dukiara. Naiwa wahma nani mapara karna Dawan warkka daukaia. Tiara nani mapara karna Dawan warkka daukaia. Wahma tiara nani, taimkam brisma ba yus muni bas painra. Kan yua nani saura taka. Diara nani sut daukma ba, naiwa man dia daukma ba yu kum Papa mawanra wih wiaia. Upla bani ba ai mistikka o ai painka dukiara Dawan mawanra wih aisisa. Yawan nani ba wan traska nani ba ai blestu sa. Wan Dawanka dukiara tras bri ba ai talia laikan na. Yu kum baha wai, baha kraun, ai tronoka, ai tronkara balbia bara. Yawan nani baha mawankara waisa. Sirpi tara nani witin mawanra wih ai lula krikbia bara twisa nani bani aisabia. Naiwa uplikamra padin makabras sma ba. Naiwa maritkamra padin makabras saura munram ba. Naiwa luhpiamra padin makabras. Naiwa luhpia nani papara padin makabras, mamara padin makabi alki kiawali taya sapi. Papa, mama, padin ai muns mistikki ba man mawanra, Dawan mawanra saura yabri ba wiras man nani ba. Yu kum baha yaptika, baha papika lupia lamamra brih alki kiawali wima taim apu kaima. Naiwa upla ailal ai mamika ai papika lupia apu. Wahma nani, taimkam ba diara painra yus muns. Yarka waihla saura mita mai tiki mai lua. Tasbara diara kaikisma dukia nani lui waisa ai prana. Tasbara diara bara bul ba lui waisa mita. Diara kumi luras ba man naiwa kiaya nani tilara kra, drapapa tilara kra, kuna Jisas dukiara. Jisas kamra alkram sa kaka man lika yamni pali mai kulkan kabia. Naiwa upla bahki mai kulki, upla saura mai wibia sin Jisas dukiara alkram ba alkram sma kaka. Baibil bila wisa, Ispail bila kan: Bienaventurado eres. Porque bienaventurados son los que lloran por causa de la verdad, por causa del evangelio, por causa de la justicia, porque de ellos es el reino de los cielos. Tingki muihki painkira, laikra painkira, naha bila walram kumi banira. Maisa nihkra bila sa, kupia kraukanka bila sa. Wan solka pata. Yang sna man muihkam, man lamkra Kraist wal asla. Hermano Hilario Teófilo Padilla. Yawan nani video wala kat aisanka wala daukan kabia. Dawan yamni mai munbia kumi bani walram banira. Tingki pali.